Agus bha, a' cuimhneachadh nuair a bha mi a' fàs suas, chaidh mi gu àite mo choimhearsnaich. Agus bha comharrachadh nan uan. Agus thuirt e riumsa, an cùm thusa na h-uain dhomh, gus an geàrr mi dhiubh an t-earball. Uill, cha robh toil agam ach, cha robh toil agam cur an aois a bh' ann. Is chaidh mi còmhla ris. Agus bha e a' gearradh bàrr na cluais dheth, ga chur air bloc 's ga gearradh dheth. Bha thusa a' cumail an uain. 'S a sin thionndaidh thu an ceann eile is gearradh an t-earball dheth. Sure. Yeah. Bha iad ag ràdh nuair a bhiodh iad a-muigh air a' phastar, ga diarrhea na caoraich, gum biodh e san earball aca. An tuig sibh? Ghearradh iad dhiubh an t-earball beag, nach biodh earball ann gus gun deigheadh e ann. 'S e dìreach sin, dìreach. Agus comharraidhean a bhiodh ann, bha sin, bha diofar aig a h-uile coimhearsnach a bhiodh ann. Agus a bheil cuimhne agad dè an cruth a bhiodh air cuid dhiubh? Uill, pàirt dhiubh bàrr na cluaise, aon tè. Feadhainn eile bhiodh bàrr an dà chluais dhiubh, feadhainn eile bhiodh a' chluas slàn ach 's e spluiteag a bhiodh innte. Sure, sure. Agus beàrn bheag fodha aig feadhainn eile. 'S e beàrn bheag a bh' againne. Agus siud toiseach nam chuimhne, fhuair mise cù bho Argentina shuas. Dìpeil, 's ann a bha mi bho an cuilean. Bha dubh agus broilleach geal air agus earrsan geal, 's cha robh earball idir air. Agus, o, bha gasan mòr, bha e mar siud. Agus bha a h-uile duine à cochall a chridhe, no aig an robh e, bha e gan iniseadh, bha e ro buidheach. Agus bha e alright riumsa. Agus thug m' uncail, thug iad fear agus, nuair a bha mise aig an taigh, thug e dha, 's thuirt e ris, bheir a-mach air a' bhùth sa bhàta. Agus bha. Agus bha an fhearg orm-sa gun robh mi a' dol a chur an cù a mharbhadh. Ach thàinig àite. Bha àite gu, bha togail an diabhail gun robh an cù crosta. Agus ghabh mise 's fhuair mi cuilean bho Sheumas MacGregor à Dùn Èideann. Thug e a-nuas, bha e a' tràbhaileadh le each le stàbhan mun cuairt. Agus thug e an cuilean a-nuas. Agus thàinig am bodach an-àirde, thuirt e, "Ò, Johnny, Johnny, fhuair thu gabhail air do chù." Agus bha an gille còmhla ris, thuirt mise, "Cainnt, a Ruairidh, gu dè mu do thin sgabhag agad fo d' fhacal, 's e tig an cù seo a mharbhadh." Uill, bha e a' dùsgadh sa ghàrradh gun càch a' mhadainn, bha e. Bha sibh òg beag an uair sin. Bha, ach bha am baile againn, bha e mu mhìle fon taigh. Agus bha e a' stad leam a' choinneamh seo, an cù chaidh a bhàthadh, ròp. Agus bha caoraich na coimhearsnachd a' dol a-staigh gun àireamh is gun, bhon taigh is a stuth sin sgath. Bha mise a' dol a-mach às an cù agam air ròp. Thuirt e, thàinig am fear is an rathad, thuirt e, "Càit a bheil thu a' dol?" "Tha mi a' dol suas," thuirt mise, "a chur a' chainnt sna caoraich a tha a' dol a-staigh, bha fhios agam gur ann leis a bha iad." "Chan eil thu a' dol a ghabhail às," thuirt e. "Tha, tha mi a' dol a ghabhail às," thuirt mise, "dè tha mi a' dol a dhèanamh?" "Ò, chan ann leamsa a tha iad idir, ach thèid mi còmhla riut suas." Ghabh e suas còmhla rium. Agus, "All right," thuirt mise, "tha mise a' dol a ghabhail às." "Ò, leam a tha iad, leam a tha iad," thuirt e, "feumaidh mi gabhail iad." Chan eil cù agamsa a' dol a ghabhail às. Uill, gheibhinn posta feansaidh. Is chuirinn an ròp air an teine, bha e a' mhìneachadh, 's tigeadh an fhear às a' bhùrn, ga falbh bhuat, 's e sin na caoraich, ach bha esan a' dol, "Tha mi a' dol a ghabhail clèir ur gleus gu marbhadh iad." Dìreach, dìreach, yeah. An robh sibh ag ithe feòil an uain aig an taigh? Bha an taigh ann an uain, ach cha do dh'ith mi riamh e. Nach do dh'ith? Rud eile, cridhe. Seadh. Cridhe, an chainnt agus an liver. Nuair a bha mi shìos Saint Rose, a' cainnt thairis air an taigh, càit an deach i, nighean dhi. Tha boireann dhi coiseachd, 's e, muid a bhith ga togail às an leabaidh 's ga cur a sèist, gus an deach gu leabaidh-sa. Agus, ach an latha seo, bha a' chailleach, bha an fhearg oirre. Agus thuirt i ris an nighean, "Clear às a seo, tha cuideigin agamsa a' cainnt às mo dhèidh a-nis."